Tanaman, tanaman, sayang Mak, sayang Mak, siapa nak beli ke Mak tanaman, oi. Aduh, saronyo. Mang, oi. Lidah biawak ini berapa, Mang? Biawak, biawak, kau biawak, lidah buayo ini ni. Ah, emang dak jadi bela aku beli. Jangan kamu rajuk anu, Lek. Nesan kakak ni cuman. No, buat jual. Kita retak apa ini? Mang, bunga bangkai ni berapa, Mang? Bunga bangkai, pacak kamu tahu? Inilah mati ni. Oh, itu ya, bunga bangkai jadi. Kamu ngetok, beli dak? Ngetok bae. Ya dah. Eh, kate Antan yang dak ikut, kurang ajar. Apo dio, Ad? Berutuk-berutukan becak mak-mak kau ni. Budak dak ikut, Bang. Kurang ajar, ngolah ke aku, aku jual ni. Dio mau jual kembang bangke ni, kembang bagus-bagus, Bang. Usaha baru kau? Iya, jual kembang sekarang, Bang. Oh. Cuma caknyo ada yang dak seneng sama usaha aku, Bang. Kenapa? Kan lah 3 hari dak laku, ada yang ngirim guno ni. Ngirim jin ke sini. Oh. Akhirnyo ketemu jugo. Selamo ni kau ni lah fitnah aku, eh. Sakit tau dak ginjal aku ni. Sini. Mikir kamu. Iyo sudah, biarlah. Ye, jadi kau inget, Ad, kalo bisnis itu jangan apo-apo kau nak nyalai jin. Capek, Ad, gawe kau ni. Aduh. Nah, kau ingetlah jadi, ye. Aku ni dak pacak nak marah lagi, Ad. Aku habis keno marah pimpinan aku. Kemaren yang sebelum aku itu dio resign gara-gara itulah, keno fitnah terus. Nah, aku ni baru lulus training, nak kau fitnah jugo. Kau tirulah, Ad, Kipas Sopa. Jin, salah, Jin. Sini. Oh iye. Kau tiru makonyo cak Kipas Sopa tu nah. Dio jualan, produknyo dilengkapinyo. Terus kau kalo ngadepi konsumen, jangan marah-marah cak itu. Kau jelaske bener-bener. Produk kau lengkapi. Iya, Jin. Pembayaran, kau harusnyo terimo cash kredit, cak Kipas Sopa. Yo jangan cak ini. Kau njuk keterangan bener-bener, jelasi. Dikit-dikit kau nak marah, nak nyalai jin lagi. Maaf ya, Jin. Iyo, jangan lagi, eh. Iya, Jin. Tau dak, aku ni capek, Ad, gawe cak ini. Kau bela jadi cak ini. Nah, kau rasokelah jadi. Kau ketemu dengan pimpinan aku. Jadi jangan lagi kau fitnah-fitnah, yo.